Hello ripengrang, na·simang sakantinan songstai, good morning. Na·simang nienga A·chikchil SS channel-niko mo, ian date 2 jabonga, 2025 mo. Mijalni bakrango kal·anggipa nambarangra first round aro second round mo. First round-o 36-ko kal·angaha, aro second round-ora double three-ko kal·angaha. Mo, iako kal·angani na·simangna mijalni bakrang ong·ode. House aro ending-o, gutioba mo, na·simangna success ong·na gita man·taijok. Indakgimin an·ching da·alna ra·bako house aro ending-ko joljol niangskade nokne. House aro ending-o na·simangna da·alni bako house aro ending block-e kal·na nambarangna watgen. House aro ending-o 8 house aro 2 house ne, iako anga da·alo ra·bajok. Na·simang iako gutiba tarie kal·na gita man·gen ne. Na·simang 2-ko kal·ode, 23 aro 52 dakeba tarie kal·bo. Aro da·o gita dake 72, 82 ian dakeba tarie kal·ataibo ne. 2-nikode, indiba na·simang 8-niko kal·ode, 8 nokniko kal·ode na·simang 58 aro 28 aro baitana indakgimin na·simang 78. Indakgiminra 38 dakeba na·simang kal·ate nina gita man·aigen ne. Iara na·simangni kal·aosa pangchakaigen, maidake maidake kal·na gita sikenga na·simang kal·na gita ibo mo jegitaba. Indakgimin maina da·alde ia house aro ending-ni joktaiani dongjaode na·simang iako hit ka·eba kal·na gita house aro ending block-e kal·na gita man·aigen, maina da·alde joktaijawa ne, house aro ending-ode. Na·simang block-e kal·na gita man·taigen. Indakgimin an·ching da·o joljol gutirangko niangkuna mo. Gutio maimairangko select ka·e ra·baa na·simangna da·o mesokna. Skanggipa double eight aro double six, double eight aro double six, 96. Angni namnikako choose ka·e mesokatenga. Iako normal-o kal·na gita man·gen mo. Indakgimin an·ching da·o gutiko joljol niangkugen. Gutio na·simangna skanggipa 52, 52 aro 58 aro mingsara baitana 43 ne. Na·simang iarangko ultae kal·chimbo iako 25, 85, 34. Ian dake ultae kal·bo, angni namnikako anga da·alni bako choose ka·e mesokatenga, na·simang ian dake kal·bo. Indake iako kal·bo, iako normal-o kal·na gita man·gen mo. Indakgimin iasan da·alna ra·bako, video-rangde na·simang namnikangode channel-ko like aro share aro subscribe ka·e donangna gita gualnabe mo, sakantikon mitela.